ଗାଇସ୍, ଇଟା କାର୍ତ୍ତିକ ମାସ ଚଲୁଛେ କି ଅଷାଢ଼ ମାସ ଚଲୁଛେ, କିଛି ଜନା ନି ପଡ଼ବାର୍। କାଁଜେ କହେଲେ ଉପରକେ ଟିକେ ଦେଖି ପକ। 2 ଦିନ କି 3 ଦିନ ହେଇଗଲାନ, ମନ୍ କଲେ ପାଏନ୍ ବର୍ଷୁଛେ। କିନ୍ତୁ ଚାଷୀ ଭାଇମାନକର ଭି ତ କିଛି ଅସୁବିଧା ଭି ହେଇଯାଉଛେ, କାଣା କର୍ମା? ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଗୁଟେ ଗାନା ଅଛେ, ଶୁନି ପକ ଇ ଗାନାକେ। ଦୁଇ ପଦ୍ ହେ, ବେଶୀ ନି, 10 ସେକେଣ୍ଡ କି 15 ସେକେଣ୍ଡ। ବର୍ଷା, ବର୍ଷା, ଆ ବର୍ଷା, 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 ଶୁଇଲେ ବର୍ଷା, ଉଠଲେ ବର୍ଷା, ଖାଇଲେ ବର୍ଷା, ପିଇଲେ ବର୍ଷା, ଚାଲଲେ ବର୍ଷା, ବସଲେ ବର୍ଷା, ମୁତଲେ ବର୍ଷା, ହଗଲେ ବର୍ଷା। ନାରେ ବର୍ଷା। ତ hello guys, welcome back to my new vlog। ଗାଇସ୍, ଆଏଜ୍ ପାଗ୍‌କେ ଦେଖିକରି ଭିଡ଼ିଓ ବନାବାର୍ ଲାଗି ମନ୍ ଲାଗଲା ଆପଣମାନକର୍ ଲାଗି ଖାସ୍ କରି। ତ ଆସୁନ୍, ଆଜିର୍ ଭିଡ଼ିଓଟା ଇନେ ଶୁରୁ କର୍ମା ଆଉ ସମାପ୍ତ କର୍ମା ବେଲବୁଡ଼ାକେ। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ। ତ ମୁଇଁ ତ ଇଟା ଫିଲହାଲ୍ ଏଖେନ୍ ବାହାରି ଗଲିନ ଡ୍ୟୁଟି। ଆଉ ଯେନ୍ ହିସାବର ବର୍ଷା ହଉଛେ ଯେ, ଦେଖାବି କେନ୍ତା ବର୍ଷା ହଉଛେ ଯେ ଇ କାର୍ତ୍ତିକ ମାସେ ଭି। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ କହେଲି ଯେ କି ମୁଇଁ କାର୍ତ୍ତିକ ମାସେ ଅଛେଁ କି ଅଷାଢ଼ ମାସେ ଅଛେଁ ବୋଲିକିରି, ମାନେ ଅଷାଢ଼ ମାସ ଚଲୁଛେ ବୋଲିକିରି। ତ ଆସୁନ୍ ଯିମା ଆଉ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ଯେନେ ହେବା ଫନି ମୋମେଣ୍ଟ କ୍ୟାପଚର୍ କର୍ମା ଆଉ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ସେୟାର ବି କରବି। ଆଉ ଆଗେ ବଢ଼ବାର୍ ପହଲାନୁ ଭିଡ଼ିଓକେ ଲାଇକ୍ ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଜରୁର କରିଦେବେ। Thank you. ଗାଇସ୍, ଠିକ୍ ହେନ୍ତା ମୁଇଁ ମୋର୍ ବାଟେ ଯାଉଥିଲି ବେଲେ ଗାଏ ଗୋରୁ ଗୁହୁଡ଼େ ମଝା ବାଟେ ଚାଲି ଚାଲି ଯାଉଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ହେନୁ ମହାଲଟ୍ ପଟେ ବାହାରି କରି ମୁଇଁ ପଲାଲି ଫେର୍ ମୋର୍ ରାସ୍ତାଥି। ଗାଇସ୍, ଗାଏ ଗୋରୁମନକନୁ ତ ପୁରା ଛିଙ୍ଗଲେ ଛୁଙ୍ଗଲା କରି ବଡ଼ା ମୁସ୍କିଲ୍‌ଥି ବାହାରଲି। ଆଉ ଯେନ୍ତା ମୁଇଁ ଦର୍ଲିପାଲି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ପଲିଟେକ୍ନିକ୍ କଲେଜ ପହଞ୍ଚିଛେଁ କି ସେନର୍ କଞ୍ଚା ରାସ୍ତାରେ ବୁଆ ଏତ୍କି ନ ମାନେ ପରେଶାନ ଯେ ମାନେ ଚକା ଏତ୍କି ବତରେ ସ୍ଲିପ୍ ହେଲା ଯେ କିନି, ଆଉ ମୁଇଁ ତ ଗାଡ଼ି ଚଲେଇ ବି ନି ପାରଲି। ଢୁଲାତେଲ୍ ଢୁଲାତେଲ୍ ଇଟା ନେଲି ସେ ଆମର୍ ବରବଗାନୁ ତେଲେମାଲ୍ ଯିବାର ରାସ୍ତା ନେକେ, ବେଲେ ଯାଇକରି ମୁଇଁ ଟିକେ ଶାନ୍ତି ପାଇଲି। ତ କାଣା କର୍ମା, ଆସୁନ୍ ଆଗାଡ଼େ ଯିମା ଆଉ କାଏଁ। ଦେଖୁଛ ତ ଗାଇସ୍, ଇ 2 ଦିନିଆ ବର୍ଷାରେ କେତେ ଅସୁବିଧା କରିଦେଇଛେ, ହେଲେ ଭାବୁଛ ତ ସେ ବର୍ଷା ମାସେ କେତେ ଅସୁବିଧାଟା ହଉଥିବା ଯେ। ତ ଆସୁନ୍ ଯିମା, ସାଇଟ୍ ଆଡ଼ୁ ବୁଲି ବୁଲା କରି ଆସ୍ମା। ଗାଇସ୍, ମୁଇଁ ଫିଲହାଲ୍ ତ ପଲେଇ ଆସ୍ଲି ଯେନେ କାମ୍ ଚଲସି। କାଣା କର୍ମା, ମୋର୍ କାମ୍ ନ ଏନ୍ତା ଏ। ଇଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର୍ ପ୍ଲାଣ୍ଟର ୱେଷ୍ଟ, ମାନେ ଆସ୍, ଚାରକୋଲ ତ ଅଲଗା ରହେସି। ଏଟା ଆସ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ ଆମର୍ ଭାଷାରେ ଖାର୍ କହେସୁଁ, ଓଡ଼ିଆରେ ପାଉଁଶ ବୋଲିକିରି ବି କହେସୁଁ। ହେ ଜାଗାନେ ତ ମୋର୍ କାମ୍ ଚଲସି, ଆଉ ଆଜ୍ ପାଗଟା ଏନ୍ତା ଏ ଆଉ କାଣା। ହୁଏତ ମଝିରେ ଘଣ୍ଟେ 2 ଘଣ୍ଟା ଭିତରେ ବର୍ଷା ବି ହେଇପାରେ। ୱେଦର ତ ଜନା ପଡୁଛେ ହେନ୍ତା, କିନ୍ତୁ ବର୍ଷାରେ ବି କାମ୍ କରିକେ ଲାଗ୍ବା ହୋ ଭାଇ। କାଁ କର୍ମା, ଆମେ ତ ସରକାରୀ ଚାକରିଆ ନୁହଁ, ପ୍ରାଇଭେଟ ନୌକରି କରୁଛୁଁ, ତ ମଜବୁରନ୍ କରିକେ ଲାଗ୍ବା। ଆଉ ଗୁଟେ କଥା ଗାଇସ୍, ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ କହି ଦଉଛେଁ ଯେ କି ଯଦି ଆପଣମାନେ ଲାଇଫରେ ତ କିଛି ଆଚିଭମେଣ୍ଟ ବାବଦରେ ଭାବୁଛନ୍, ତ ସେ ତାର୍ ଲାଗି ଜି ତୋଡ଼ ମେହନତ କରୁନ୍ ଆଉ ଆଚିଭମେଣ୍ଟ ପାଇବାର୍ ଲାଗି କୋସିସ୍ କରୁନ୍। ହଁ, ଆଉ ଗୁଟେ, ଆପଣମାନେ ଯଦି ଓକେଜନାଲ ଯଦି ଛୁଟି ଚାହୁଁଛନ୍ କିନି, ତ ଆପଣମାନେ କେବେ ବି ଜବ୍ ନି କରବେ, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ହଉ ୟା ପ୍ରାଇଭେଟ ହଉ। ଆଉ ଯଦି ଓକେଜନାଲ ମାନେ କାଣା କି ଆମର୍ ଯେନ୍ ଆଉଛେ ଏଖେନ୍, ଅଁଲା ନବମୀ, କାର୍ତ୍ତିକ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା, ଇ ଟାଇପ୍‌ର ଯଦି ଆପଣମାନେ ଇଏ କରୁଛନ୍, ଦିୱାଲି, ଦଶହରା, ଇ ସବୁ କିଛି ତେ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଜବ୍‌ରେ ଦେଖବ ହେଲେ ଆକ୍ଚୁଆଲ ପସିବିଲିଟି ନୁହେଁ। ଜବ୍ ମାନେ କାଣା ଯେ ଯାଇକିରି ସେତାନେ ତମେ 24/7 ବି କାମ୍ କରିକେ ଲାଗ୍ବା, ପ୍ରାଇଭେଟ ହଉ ୟା ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ହଉ। କିନ୍ତୁ ଯଦି ନିଜର୍ ବି କିଛି ଅଛେ କିନି, ନିଜର୍ ଯଦି ସେଲ୍ଫ ଏମ୍ପ୍ଲଏଡ଼ ୟା କିଛି ବିଜନେସ୍ ପର୍ସନ୍ ହେଲେ ଆପଣମାନେ ତ ସେ ଆପଣମାନକର ଗୁଟେ ଟାଇମ୍ ଲାଇନ୍ ରହେସି, ଆପଣମାନକର ଗୁଟେ ସିଡ୍ୟୁଲ୍ ରହେସି, ଆପଣମାନେ ସେ ସିଡ୍ୟୁଲ୍‌ରେ କାମ୍ କରବେ। କିନ୍ତୁ ତ ଜବ୍‌ରେ ତ ଜାନିଛ, 9 ଟୁ 5 ୟା ତ ମାନେ 8ନୁ 5 ୟା ତ 8ରୁ 8, ଯେନ୍ଟା ତାର୍ ଗୁଟେ ଟାଇମ୍ ରହେସି, ସେଥି ଆଇବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି ଆଉ ଡେଲି ଦିନ ଆଇବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି। ହଁ, ହୁଏତ କେନ୍ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଜାଗାରେ ୱିକଲି ଅଫ୍ ବି ରହେସି, କିନ୍ତୁ ସେ ଅଫ୍‌ଟା ଜାନି ପାରୁଥିବେ, ଯାହାର୍ ୱିକଲି ଅଫ୍ ଅଛେ ସେ ଜାନୁଥିବା ଯେ କି ସେ ଅଫ୍‌ଟା ବି କେନ୍ତା ଟେନସନ୍‌ରେ ଝେଲବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି ଯେ। ତ ଇଟା ନ ଆପଣମାନକେ ଗୁଟେ ମେସେଜ ଦେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ, ଯଦି ଆପଣମାନେ ଯଦି ଆକ୍ଚୁଆଲ ଓକେଜନାଲ ଛୁଟି ପାଇବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍ କିନି, ସେଲ୍ଫ ଏମ୍ପ୍ଲଏଡ଼ ବନ, ନିଜର୍ କାମ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରୁନ୍। କିନ୍ତୁ ଜବ୍‌ଟା କାଣା? ଆସିକରି ଆପଣ ଇନେ ଜବ୍‌ର କାମ୍ କରବେ, ମାନେ ଯେନ୍ଟା କାମ୍ ଥିବା ସେଟା କାମ୍ କରବେ। ଆଉ ବାକି ଯେନ୍ ଘରୁଆ କାମ୍ ଖୋଜୁଛନ୍ କିନି, ଘରୁଆ କାମ୍ କେବେ ବି ହୋଇ ନି ପାରେ। ୟା ତ 5% ୟା 10% କରିପାରବେ ଦିନ ଭର୍‌ରେ, ୟା ତ ୱିକଲିରେ। ତ ଆସୁନ୍, ଆଗାଡ଼େ ବଢ଼ମା ଆଉ ଆଜିର୍ ଭ୍ଲଗ୍‌ର ମଜା ନେମା। ତ ମୋର୍ ଇ ଓପିନିଅନ୍, ମାନେ ମୋର୍ ଇ କଥାରେ ଆପଣମାନକର କାଣା ଓପିନିଅନ୍ ଅଛେ, କମେଣ୍ଟ କରିକିରି ଜରୁର ବତାବେ। ଗାଇସ୍, ଆଜି ପାଗ୍‌କେ ନେଇକରି ଭ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓ ବନାଲି ବେଲେ କିନି ବୋଧେ ସୂର୍ଯ୍ୟଦେବ ରାଗିକରି ଇଟା ପଲେଇ ଆସଲେ ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ। ତ ଏଖେନ୍ ଖରା ଟିକେ ଟିକେ ଦେବାର୍ ମାନେ ଆରମ୍ଭ ହେଲାନ। ତ କିଛି କଥା ନି, ଭଲ୍ କଥା ହେ, ଚାଷୀ ଭାଇମାନକର୍ ଲାଗି ବି ଠିକ୍ କଥା ହେ। କାଁଜେ କଲେ ସେମାନକର୍ କେତେ ଲୋକ୍ ଧାନ୍ ବି ଦାଇ ନିହା ସାରନ୍ତନ, ଯେନ୍ଟା କି ଅଲରେଡି ଧାନ୍ ପାକି ଗଲାନ, ମାନେ ଧାନ୍ ଦାଇବାର୍ ବତର୍ ହେଲାନ। ତ ଠିକ୍ କଥା ହେ। ଆଇସାନୁ ଖରାଟା ଏନ୍ତା ଲାଗି ରହୁ ଆଉ ଥଣ୍ଡା ବି ଟିକେ ଲାଗୁ। କାଁଜେ କଲେ ଫିଲହାଲ୍ ତ ଇଟା କାର୍ତ୍ତିକ୍ ମାସ୍ ହେ ଭାଇ, ଆଉ ଅଷାଢ଼ ମାସ୍ ବାଗିର୍ ଫିଲିଂ ଆସୁଛେ, ଶ୍ରାବଣ ମାସ୍ ବାଗିର୍ ଫିଲିଂ ଆସୁଛେ ଇ ବର୍ଷା ପାଗ୍‌କେ ନେଇକରି। ତ କାଣା କର୍ମା, ସାଇକ୍ଲୋନ୍ ଆସିଥିଲା, କାଣା ଗୁଟେ ମନ୍ଥା କି କାଣା ଗୁଟେ ସାଇକ୍ଲୋନ୍ ଥିଲା, ଖାସ୍ ସେଥିର୍ ଲାଗି ସବୁ ପ୍ରୋବ୍ଲେମଟା ଆଏ। ଆଉ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆଉ ସାଇକ୍ଲୋନ୍ କେନୁ ଆଉଛେ, କେନ୍ତା ଆସୁଛେ, ସେଟା ତ ଆପଣମାନେ ଜାନିଥିବେ ଆଉ କାଣା। ତ କିଛି କଥା ନି, ଖରା ଇଟା ଦେଲା। ଆଉ ଆସୁନ୍, ଫେର୍ ନୂଆ ନୂଆ ଆଇଡ଼ିଆ ଯେନ୍ଟା ଆସ୍ବା, ଯେନ୍ଟା ହେବା, ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ସେୟାର କରବି, ଆପଣମାନକେ ସେୟାର କରବି ଆଉ କାଣା। କିନ୍ତୁ ଭିଡ଼ିଓକେ ତ ଲାଇକ୍ କରବେ ଆଉ ପ୍ୟାରା ସା ଗୁଟେ କମେଣ୍ଟ କରିଦେବେ। ଆଉ ଯେ ଯେ ଦେଖୁଛନ୍ କିନି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ନୁହେଁ କରନ୍ ଥିଲେ ଏ ଭ୍ଲଗ୍କେ ଦେଖିକରି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। Thank you. ତ ଆପଣମାନକେ ଆଉ କାଣା ମୁଇଁ କହେବି ଗାଇସ୍, ସୂର୍ଯ୍ୟଦେବ ଏତ୍କି ଟେ ରାଗିଗଲେ ଯେ କିନି ପୁରା ଏଖେନ୍ ଶରୀର୍ ନୁ ଝାଲ୍ ବାହାରବାର୍ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ହେଇଗଲାନ। ତ କିଛି କଥା ନି, ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ କିଛି ମିନିଟ୍ ବାଦ୍, ମାନେ କିଛି ସମୟ ପହଲାନୁ ମୁଇଁ କହିଥିଲି ଯେ କି ଆକ୍ଚୁଆଲ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଏନ୍ତା ଓକେଜନାଲ ଛୁଟି ଚାହୁଁଛନ୍ କି ପର୍ସନାଲ ଛୁଟି ଚାହୁଁଛନ୍, ପର୍ସନାଲ ଛୁଟିଟା ତ ନି କହି, ବଟ୍ ହେ ଓକେଜନାଲ ଛୁଟି ଲାଗି ଯେନ୍ କହେଲି, ହଁ, ଓକେଜନାଲ ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ପର୍ସନାଲ ବି ଛୁଟି ଚାହୁଁଛନ୍ କିନି, ତ ଆକ୍ଚୁଆଲ କିନି ଏ ସଲା ଜବ୍ଟା ବେକାର ହେ, କିନ୍ତୁ ମଜବୁରୀରେ କରି କାଜେ ପଡ଼ସି। ହଁ, କର, ଜବ୍ କର, ବଟ୍ ତମର ଯେତେବେଲେ ଏଣ୍ଡିଂ ହେବା କିନି, ଜବ୍ରେ ଏଣ୍ଡିଂ ନି, ତମର କିଛି ଗୁଟେ ନିଜର ୱେଲ୍ଥ, ନିଜର କିଛି ସେଲ୍ଫ, ମାନେ ସେଲ୍ଫ କାରବାର, ମାନେ ନିଜର କାରବାର ଥିବାର କଥା। ସେଲ୍ଫ ଏମ୍ପ୍ଲଏଡ୍ରେ ବନିକରି ଚଲ, ୟା ତ ନିଜର ଗୁଟେ ଭଲ୍ ବିଜନେସଟେ। ଆଉ ଜାନିଛ ତ, ସେଲ୍ଫ ଏମ୍ପ୍ଲଏଡ୍ ମାନେ ଇଟା ଯେ କି ତମେ ଯେନେ ନିଜେ କାମ କରୁଛ, ନିଜେ ମାନେ ସେଲ୍ଫ ପରଚେଜ ସେନେ ନିଜେ କରୁଛ, ସେଟା ହେଲା ସେଲ୍ଫ ଏମ୍ପ୍ଲଏଡ୍। ଆଉ ବିଜନେସର ତ ମାନେ ଇଟା ଯେ କି ତମେ ବସିକରି ତମର ନେକେ ପଇସା ଆସୁଛେ। ସପୋଜ ତମେ କିଛି ସେନେ କାମ ନି କରବାର, ତମର ୱାର୍କର ଲାଗିଛନ୍, ସେଟା ହିଁ ବିଜନେସ୍ ହେ। ତ ଇଟା ନୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୁଇଁ ସିଧା ଆଉ କ୍ଲିୟର ଗୋଟେ ସଜେସନ୍ ଦଉଛେଁ। ମୁଇଁ ବି ଚାହୁଁଥିଲି ଗାଇସ୍, ସେଲ୍ଫ ଏମ୍ପ୍ଲଏଡ୍ କରବି ବୋଲିକରି, ବଟ୍ ମୋର ଆର୍ଥିକ ସ୍ଥିତି ଏତ୍କି ଖରାପ ଥିଲା, ଏଖେନ୍ ଧୀରେ ଧୀରେ ସୁଧରଉଛେଁ। ତ ଆଗାମୀ କେ ଫେର୍ କରିପାରବି ବୋଲିକରି ମୋର ଗୁଟେ ଫୁଲ୍ କନଫିଡେଣ୍ଟ କହୁଛେଁ। ଓଭର କନଫିଡେଣ୍ଟ ନି ରଖବେ କେବେ ବି, ଫୁଲ୍ କନଫିଡେଣ୍ଟଲି କହୁଛେଁ। ତ ଆଗାମୀ ଦିନକେ ହୁଏତ, ଇଟା ତ ମୋର 3-4 ବରଷ ହେଇଗଲା ମୋର ଜବ୍ କରବା। ତ 4 ବରଷ ବାଦ ୟା 5-6 ବରଷ, ଯେନ୍ଟା ବି ହଉ, ଯେତ୍କି ବି ହଉ, ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ତ ଯେଭେ ନା ଯେଭେ ଗୁଟେ କରବି। କିନ୍ତୁ ପହଲା ମୋର କିଛି ୱେଲ୍ଥ କ୍ରିଏଟ୍ କରସି, କ୍ରିଏଟ୍ ନାଇଁ, ୱେଲ୍ଥ କିଛି ସେଭିଂ କରସି। କାଁଜେ କହିଲେ ଜବ୍ରେ ଥିଲେ ସେଭିଂ କରିପାରମୁ, ଆଉ ନିଜର ଯଦି ସେଲ୍ଫ ଏମ୍ପ୍ଲଏଡ୍ ହେବ ହେଲେ କ୍ରିଏଟ୍ କରବ, ୱେଲ୍ଥ ଜେନେରେଟ୍ କରବ, ମାନେ ପଇସା ବନାବ ସେତ୍କି ଟାଇମ୍। ତ କିଛି କଥା ନି, ଯେନ୍ଟା ହଉଛେ ଭଗବାନ ପ୍ରାଣୀମାନଙ୍କର ମଙ୍ଗଳ ପାଇଁ ଯେନ୍ଟା କରସନ୍ କରସନ୍, ଆଉ କାଣା। କାଁଜେ କହିଲେ ମୁଇଁ ଯଦି କେନେ ଧନୀ ଘରର ଥିତି କିନି, ତ କେନ୍ତା ଷ୍ଟ୍ରଗଲ୍ କରସନ୍ ଟା ମୁଇଁ ଆକ୍ଚୁଆଲ ଜାନି ନି ପାରତି। ତ ଇଟା ଜାନି ପାରୁଛେ ଯେ କି ଆକ୍ଚୁଆଲ ଷ୍ଟ୍ରଗଲ୍ଟା କାଏଁ ହେ, ବୁଝଲେ କି ନି? ଆଉ ଷ୍ଟ୍ରଗଲ୍ ନି କରବେ ହେଲେ କେବେ ବି ଆଗକେ ବଢ଼ି ବି ନି ହୁଏ, ଏଟା ସତ୍ କଥା ହେ। ଯେ ବି ମହାପୁରୁଷ, ଯେତ୍କି ବି ଲିଜେଣ୍ଡାରୀ ଯେ କହିକିରି ଯାଇଛନ୍, ସେଟା ଆକ୍ଚୁଆଲ ଅକ୍ଷରେ ଅକ୍ଷରେ ଟ୍ରୁଥ୍ ହେ, ସେଟା କି ୟୁନିଭର୍ସାଲ ବିଟର ଟ୍ରୁଥ୍। ତ ଆସୁନ୍, ଆଗାଡ଼େ କିଛି ଏନ୍ତା ନଲେଜ ବି ସେୟାର କର୍ମା, ଆଉ ଆମର୍ ଭ୍ଲଗ୍କେ ଏନ୍ତା ମାନେ ନଲେଜେବୁଲ୍ ଭ୍ଲଗ୍ ବନାମା, ଆଉ ହେଲ୍ପଫୁଲ୍, ଆଉ କାଁ କହେସନ୍ କି ଆମର୍ ଏଣ୍ଟରଟେନିଂ ବାଲା ଭ୍ଲଗ୍ କର୍ମା, ଆଉ କାଁଟା। So thank you. ଗାଇସ୍, କହୁଥିଲି କିନି ଆପଣମାନକେ ସୂର୍ଯ୍ୟଦେବ ରାଗିଛନ୍, ତ ଇଟା ବହୁତ ତାଙ୍କର ଫେର୍ ପ୍ରକୋପ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ଫେର୍ ପଲେଇ ଆସଲେ ବୋଲିକିରି। କିନ୍ତୁ ଫେର୍ ମୁହଁ ଫୁଲେଇ କରି ଫେର୍ ପଲେଇ ଗଲେ। ଫେର୍ ବାଦଲ ଖାପଲାନ, ବୋଧେ ଫେର୍ ବର୍ଷା ହେବା ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ, କାଣା କର୍ମା? ମତେ ଲାଗ୍ସି ତ ଇଟା କାର୍ତ୍ତିକ ମାସ ନୁହେ, ଇଟା ଆମର୍ ଶ୍ରାବଣ ମାସ, ଆଷାଢ଼ ମାସ ବି କହେମା। ମାନେ ସେଟା ବି ଫିଲିଙ୍ଗସ୍ ବି ହେନ୍ତା ଆସୁଛେ। ରୋଡ ରାସ୍ତା ଗଡ଼ା ସେଥିଲାଗି, ଗଲା ରାତି ତ ଇଆଡ଼କେ ଏତ୍କିଟେ ବର୍ଷା ହେଲା ଯେ ତ ରୋଡ ରାସ୍ତା ବି କାଦୋ ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଆପଣମାନକେ ପହଲାନୁ ଦେଖେଇ ଦେଇଥିବି ଯେ କେନ୍ତା କାଦୋ ହେଇଯାଇଛେ। ମାନେ ଯେନ୍ଟା ଆକ୍ଚୁଆଲ ର' ରୋଡ ହେ, ମାନେ କଞ୍ଚା ରାସ୍ତା ହେ, ଆଉ ଯେନ୍ଟା ତ ପିଚୁ ହେ, ଯେନ୍ଟା କଂକ୍ରିଟ ହେ, ତ ସେଟା ଆଉ କାଣା କର୍ମା, ସେଟା ତ ପାନିରେ ଭିଗିଥିବା ଆଉ କାଏଁଟା। ତ କିଛି କଥା ନି, ଯେନ୍ଟା ହଉଛେ ଭଗବାନ ପ୍ରାଣୀର ମଙ୍ଗଳ ଲାଗି କରୁଛନ୍। ଆଉ କାଣା କର୍ମା, ଇ ବର୍ଷା, ଇ ସବୁ କିଛି ଆମେ ଅଟକେଇ ପାର୍ମା ଭେଲ୍? ତ ଆମର୍ ଦ୍ୱାରା ନି ହୁଏ। ଯେନ୍ଟା ଆମର୍ ଦ୍ୱାରା ହେବାର୍ କଥା ସେଟା ଆମେ କରୁଛୁଁ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର୍ କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ଏ। ପଇସା ଲାଗି ତ ଇନେ କାମ କରି ଆସିଛୁଁ, ସେ କାମଟା କରୁଛୁଁ। ତ ଗାଇସ୍, କାଣା କର୍ମୁ, ଯେନ୍ କାମେ ବାହାରିଛୁଁ କିନି, ଚାଲି ଚାଲି ବି ଥକା ଲାଗିଯିସି, ଆଉ ଯେନ୍ ହିସାବର ରାସ୍ତାମାନେ ଅଛେ କିନି, ବାଇକ୍ ଚଲେଇ କରି ବି ଗୋଡ଼ ହାତ ଦରଦ ହେଇଯିସି। ତ ଟିକେ ବେଶୀ ନି, 10 ମିନିଟ୍ର ସ୍ନାପ୍ ନଉଛୁଁ। ତ ଏଇ ସ୍ନାପ୍ ନେବାର୍ ଥି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଗୁଟେ ଦେଖଉଛେଁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆମେ କାଣା କରୁଥିଲୁ ଯେ, ବୁଝଲେ କି ନି? ବ୍ୟାକ୍ କ୍ୟାମେରା କରିକି ଆପଣମାନକେ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଗାଇସ୍, ଇ ମେସିନ୍ଟା ଆମର୍ ଏପ୍ରକ୍ସ 100 ମିଟର ଲେନ୍ଥର ଅଛେ। ଇଟାକେ ଆମର୍ ୱାଟର ରିଡ଼ିଂ ମିଟର କହେସୁଁ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର୍ ଇଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବେ। ଇଟା ଆମର୍ ପିଜୋମିଟର। ଇନେ ବକ୍ସ ଲାଗ୍ସି କହ, ବକ୍ସ ନି ବନେ, ବଟ୍ ପିଜୋମିଟର ଇନୁ ଯେତ୍କି ଡାଉନ୍ ଥି ପାଏନ୍ ଅଛେ, ପାଏନ୍ ଲେଭେଲ୍ କେତେ ଅଛେ ସେଟା ଆମେ ଚେକ୍ କରସୁଁ। କାଁଜେ କହେଲେ ଯେନ୍ ଉପରେ ଫିଲହାଲ ମୁଇଁ ଅଛେଁ, ଇଟା ଯେନ୍ ଦେଖୁଛନ୍ ରୋଡଟା, ଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲ ଆସପଣ୍ଡର ଡାଇକ୍ ଏ। ଇ ଡାଇକ୍ଟା କେତେ ତାର୍ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ଥ ଅଛେ, କେତେ ତାର୍ ମାନେ ଡ୍ୟୁରେବିଲିଟି ଅଛେ, ଚେକ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଆକ୍ଚୁଆଲ ଇଟା କରାହେସି। ମାସେ ଥି ଦୁଇଥର ଇଟା ଆମେ କରସୁଁ ଆଉ କାଁଟା। ତ କାଁ କର୍ମା, ଇତାର୍ ରେଡ଼ିୟସ୍ କମ୍ ସେ କମ୍ 7ରୁ 8 କିଲୋମିଟର ଏ। ବଟ୍ କାଁ କରବ, ଫାଷ୍ଟ ରାଇଜିଂ ଆଉ ଷ୍ଟାର୍ଟର ଡାଇକ୍ ଦୁଇଟା ଅଛେ, ତ ଦୁଇ ଜାଗାକେ କରିକି ଲାଗ୍ସି, ମାନେ ଚାପେ ଥି ଆମକେ କରିକି ଲାଗ୍ସି 7 7 14, ମାନେ 15 କିଲୋମିଟର ଏରାଉଣ୍ଡ କହ। 15 କିଲୋମିଟର ଉପରେ ବାଜି ଯେସି। କାଁ କର୍ମା, କରବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼୍ସି ଆଉ, ନି କରଲେ ଚଲେନି। ଆଉ ହେନ୍ତା ହିଁ ତ ଇ ସବୁ କିଛି ଆମର୍, ଯେନ୍ କରସୁଁ 15 ଦିନ ଥି ଦୁଇଥର ଯେ, ମାନେ ଯେନ୍ ଇ କାମଟା, ଏ ପିଜୋମିଟର ରିଡ଼ିଂ ନେସୁଁ। ଆଉ ଏଟା ଉପରକେ ଆମର୍ ଯେ ସିନିୟର ଅଛନ୍, ତାଙ୍କୁ ଫରୱାର୍ଡ଼ କରସୁଁ, ତାଙ୍କେ ଦେଖସନ୍ ସେଟା, ସେ ହିସାବର ମାନେ କାମ ଚଲସି କହୁନ୍। ଆଉ ଡାଇକ୍‌ର ବି ତ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ଥନିଂ ଦେଖି ଲାଗ୍ସି ଆଉ କାଣା, ତାର୍ କେତେ ଷ୍ଟ୍ରେନ୍ଥ ଅଛେ କାଣା। ଆଉ ଇଟା କାଣା, ଇଟା ତ ବନ୍ଧା ବନେଇଛନ୍। ଯଦି ଦୁର୍ବଳ ହେଇଯିବା ତ ଧସକିବାର ଚାନ୍ସ ହେବା, ଯେତେ ଆସ୍ ଅଛେ ସବୁ ବାହାରକେ ପଲେଇ ଯିବା, ବହୁତ ସାରେ ପବ୍ଲିକ ଇସ୍ୟୁ ବି ହେବା। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆଉ ତ କାଣା, ଆସୁନ୍ ଫେର୍ ଆଗାଡ଼େ ବଢ଼ମା। କେନ୍ତା ମେଜରମେଣ୍ଟ କରସୁଁ ସେ ସବୁ ତ ମୁଇଁ ଆପଣ ମାନକେ ଦେଖେଇ ନି ପାରେ, ଯେନ୍ଟା ବି ହେ, କିଛି ସେୟାର କରଲି ଆଉ କାଣା। କିନ୍ତୁ ଏତ୍କିନ ମେହନତ କରିକା ଯେ ପଡ଼୍ସି, ଆହୁରି ବି ମେହନତ ଅଛେ। ସେଟା ପଛେ ଯେବେ ଅଲଗା ବ୍ଲଗ୍‌ରେ କି ଇ ବ୍ଲଗ୍‌ରେ ପାରବି ହେଲେ ସାମିଲ କରି ପାରବି। ଇଟା ତ ମତେ ଦିନ ଗୁଟେ ଲାଗ୍ବା ଲେଖେ ଲାଗଲାନ। ଆହୁରି ବି ଅଛେ ହେନ୍ତା କାମ ବାକି, ସେଟା ମୁଇଁ କେତେବେଲେ ଦେଖାବି କହି ନି ପାରେ, କାଁଜେ ତ ଦିନ ଭର ତ ଇନେ ମତେ ଲାଗିଯିବା। ତ କିଛି କଥା ନି, ଆସୁନ୍ ଯିମା ଆଗାଡ଼େ, ତାରପରେ ଫେର୍ ନୂଆ ଜିନିଷ ଦେଖମା, ମାନେ ଦେଖମା ଆମର୍ କାମ କେନ୍ତା ହେସି, କାଣା ହେସି ଟା, ବୁଝଲେ କି ନି? କିନ୍ତୁ ସୂର୍ଯ୍ୟଦେବ ଫେର୍ ମୁହଁ ଫୁଲେଇ କରି ଭାଗିଛନ୍, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଫେର୍ କ୍ଲାଉଡ୍ ମାନେ ବାଦଲ ଖାପି ଦେଇଛେ। ଆଉ କାଣା କର୍ମା, ଚାଷୀ ମାନକର୍ ଇଥି ବହୁତ ସାରେ ଲସ୍ ହେ। ଆଉ ବାକି ମାନକର୍ ତ ଛାଡ଼, ଯେ ଚାଷ କରୁଛେ ସେ ସିନା ଜାନବା ଭାଇ। ମୁଇଁ ବି କରିଛେଁ, ଆପଣ ମାନେ ଦେଖିଥିବେ ଧାନ ରୁପାଇ, ଧାନ ଥି ପେଷ୍ଟିସାଇଡ୍ କି ମେଡିସିନ ଦଉଥିଲି, ଯେନ୍ଟା କି ଯେତ୍କି ବି ଆମର୍ କିଡ଼ା ଅଛନ୍ ସବୁ ମାରବାର୍ ଲାଗି। ତ ଧାନ କାଟବାର୍ ବି ଆମର୍ ବି ସମୟ ଆସଲାନ, ଆମକେ ବି କରିକି ଲାଗ୍ବା। ଦୁଃଖ ଲାଗ୍ସି ଭାଇ, ଏନ୍ତା ଧାନ ହେବା ଟାଇମ୍‌ତେ ଏନ୍ତା ବାଦଲ ପାଗ କରବା, ପାଏନ୍ ବର୍ଷି ଦେବା, ବହୁତ ଲସ୍ ହେଇସି। ହଉ, ଠିକ୍ ଅଛେ, ଆସୁନ୍ ଯିମା ଆଗାଡ଼ି। 1 hour later. ତ ଗାଇସ୍, ଫିଲହାଲ ଲଞ୍ଚ ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ, ଇଟା ଏଖେନ୍ ମୁଇଁ ବାହାରବି। ଆଉ ଦେଖଲେ ତ ସୂର୍ଯ୍ୟଦେବ ଟିକେ ରାଗି ଯାଇଥିଲେ ବେଲେ ଫେର୍ ଆନ୍ତେ ଖରା ଦେଲା, ତାରପରେ ଫେର୍ ଫୁଲେଇ କରି ଫୁଲାଲେ ବେଲେ ବାଦଲ ପାଗ ହେଇଗଲା। ବେଲେ ଆଉ କାଣା କର୍ମା, ପେଟ୍ ଭିତରେ ତ ଚୁହା ମାନେ ମୂଷା ଦୌଡ଼ିଲେନ। A few moments later. ତ କାଣା କରବ ଗାଇସ୍, ସୂର୍ଯ୍ୟଦେବ ଫେର୍ ରାଗିଗଲେ, ରାଗିଗଲେ ବେଲେ ଖରା ବି ଚାଲା। ଆଉ କାଣା, ଦେଖୁଛନ୍ ତ କେନ୍ତା ଖରା ହଉଛେ ଯେ। ମାଏ କି ମୁଇଁ ଇଟା ଅଷାଢ଼ ମାସେ ଅଛେଁ କି କାର୍ତ୍ତିକ ମାସେ ଅଛେଁ, ଖୁଦ୍ ଜାନି ନି ପାରବାର୍। ଆପଣମାନେ ଟିକେ କମେଣ୍ଟ କରିକରି କହୁତ୍ କେନ୍ ମାସ୍ ଚଲୁଛେ ଯେ। କାଏଁ ଯେ କହେଲେ ମାଏ କି ଅଷାଢ଼ ମାସେ ତ ଏତ୍କି ଲଟା ନି ବି ହେଇଥିସି ନ, କାଏଁ ଯେ କହେଲେ ହେଟା ରିସେଣ୍ଟଲି ଖରା ମାସ୍ ଯାଇଥିସି ନ, ବାକି କାର୍ତ୍ତିକ ମାସେ କହୁଁ। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ମତେ ବାଧ୍ୟ କଲା ଯେ କି ମତେ କ୍ୟାପ୍ ପିନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି, ଯେତ୍କି ଆଣ୍ଡେ ଖରା ଦଉଛେ ଯେ। ଦେଖି ପାରୁଥିବେ ଆମର୍ ସୂର୍ଯ୍ୟଦେବର ପ୍ରକୋପ। କାଣା କର୍ମା ଗାଇସ୍, ଆସୁନ୍ ଆଗେ ବଢ଼ମା। ଆଉ ମଜେଦାର, ମାନେ ମଜେଦାର ବ୍ଲଗ, ଛାଡ଼ ସେ କଥା, ଆସୁନ୍ ଆଗେ ବଢ଼ମା। ତମକେ କହିଥିଲି ନା ଗାଇସ୍ ସେତ୍କି ବେଲେ ଯେ କି ପିଜୋମିଟର ରିଡ଼ିଂ ମାନେ ୱାଟର ଲେଭେଲ ଦେଖା ହଉଛେ ବୋଲିକରି। ତ ନିହା ସରେନ, ଫିଲହାଲ ଇଟା 4 ବଜି ଖୁସିନ, ଆଉ ଘଣ୍ଟେ ଗଲେ ଛୁଟି ହେବା। ଆଉ ଅଛେନ ତିନ୍ ଚାରିଟା ଜାଗା ଏନ୍ତା ଅଛେନ, କିନ୍ତୁ ଫିଲହାଲ ଏଖେନ୍ ତ ଚାଲି ଚାଲି ଯେ ଲାଗୁଛେ, ସେନେକେ ତ ଟିକେ ବାଇକ୍‌ରେ ଯିବାର୍‌କେ ଟିକେ ଅସୁବିଧା ହେସି, ଟିକେ ଥକା ବି ଲାଗୁଛେ। କାଏଁ ଯେ କହିଲେ ସେକେଣ୍ଡ ହାଫ୍ ତ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ହାଫ୍‌ରେ ଲଞ୍ଚ ଟାଇମ୍‌ରେ ଖାନା ପିନା ଟିକେ କରିଥିଲୁ, ବୋଲେ ଟିକେ ସେଟ୍ ନିଆ ହୁଏ ବୋଲେ ଜଲ୍ଦି ଟିକେ ଟାୟାର୍ଡ଼ ଲାଗୁଛେ। କିଛି କଥା ନି, ଆପଣମାନଙ୍କର ସପୋର୍ଟ ଥିଲେ ଟାୟାର୍ଡ଼ ଲାଗ୍ବା କେଁ? ସବୁ କିଛି ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ଆକ୍ସେପ୍ଟ କରିଦେମା। ଆସୁନ୍ ଆଗେ ବଢ଼ମା। ଫାଇନାଲି ମେଜରମେଣ୍ଟ ନେବାର୍ ସରିଗଲାନ, ତ ଏଖେନ୍ ଘର୍ ବି ଯିବାର୍ ସମୟ ପଲେଇ ଆସଲାନ। ଆସୁନ୍ ଘର୍ ଆଡ଼େ ଯିମା, ଯେନ୍ଟା ବି ମଜେଦାର ଦେଖମା ଆପଣମାନକେ ଜଣାବି ଆଉ କାଏଁଟା। କିନ୍ତୁ ବହୁତ ଜୋର ସୋର ସେ ବୁତା ଚାଲୁଛେ। କାଏଁ ଥିଲା କହିଲେ କାଏଲ୍ ଗୁଟେ ଭିଜିଟ୍ ଅଛେ, କାଏଲ୍, ହଁ, କାଏଲ୍ ଅଛେ ବୋଧେ, ମତେ ବି ଏକ୍ଜାକ୍ଟଲି ଜନା ନିନ, କିନ୍ତୁ କରିକି ଲାଗ୍ବା ଆଉ କାଏଁଟା। କାମ୍ ଆସିଛୁଁ, କରିକି ଲାଗ୍ବା। ଆସୁନ୍ ଆଗାଡ଼େ ବଢ଼ମା। ଫେର୍ ପାଏନ୍ ବର୍ଷିବା କି କେ ଜାନେ ଗାଇସ୍। ତ ଆଜିର୍ ବ୍ଲଗ ମୁଇଁ ଇନେ ଏଣ୍ଡ କରୁଛେଁ। ତ ବ୍ଲଗ କେନ୍ତା ଲାଗଲା କମେଣ୍ଟ କରିକି ଜରୁର ବତାବେ, ଆଉ ଭିଡ଼ିଓକେ ଲାଇକ୍ ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଜରୁର କରିଦେବେ। ଆଉ ଜାନିଛନ୍ ତ ଲାଲ ବଟନ୍ ମାନେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଜରୁର କରିଦେବେ। Thank you, wish you all the best. ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୟ ହିନ୍ଦ, ବନ୍ଦେ ମାତରମ୍।